कांई लुटण लागा। जी। लुटण लागा तो के बे नारद जी कियो, भगवान कांई होरियो थाने? अबार तो राजी खुशी। अबार राजी खुशी हा, एन थाने कांई होग्यो के? जी। अरे कियो रे नारद, म्हारो तो पेट घणो दूखे के। हाँ, निकले पेट तो घणो दूखे। जी। के जणा वीर कोई दवाई? कियो आ दवाई कोई मिनख रो काळजो लाइन देवे नी मने घसन, जण म्हारो पेट दुखतो रेवे। अरे। विष्णु भगवान खुद माला फेरे, भगती करे मोटी। नारायण, नारायण। तो विष्णु भगवान खुद भगती करे तो वो कांई के नारद जी भगवान ने के, भगवान थे खुद मोटा भगवान हो। जी। माला फेरे जको तो थाणी फेरे के, लोग दुनिया सब थाने धावे के। जी। हेंगों मोटा थे ईज हो। हाँ। एर थे किरी माला फेरो के? जी। जण विष्णु भगवान कियो, म्हारों मोटा ही है के। जी। के है? के हाँ, के म्हारों मोटा है। जी। कियो कठे है, मने ही बताओ के। हाँ, म्हे तो थाने ही जाणिया है। थाने ही जाणिया के। जी। अब बे नारद जी ने कियो, जण नारद जी कियो के भाई बताऊं कदी टेम आई नी, जण बताऊं के। हाँ, भगवान के रुको नारद जी, टेम आया सब बताऊं। हाँ, टेम आया बताऊं के। जी। अब बे नारद जी कांई एक टेम री तो कांई के कियो के भाई मैं जो मृत्यु लोक में जाऊं के। जी। अबे नारद जी नीचे आया मृत्यु लोक में, संसार में। हाँ। संसार में आया तो फिरे, फिरता फिरता कांई के एक मोटी हेठ जी रे हवेली। अरे। एर मोटो कोई हेठ। हाँ। बी हेठ रे घर गया। जी, नारायण, नारायण। नारायण, नारायण करता सा। जी। अब बे नारद जी बेण घरे गया तो बे नारद जी री कांई के बे हेठ जी बोत ही धायोड़ी पाल्टी। जी। पइया टका री कमी कोनी। हाँ, हाँ। खजाना भरिया, अड़बां रा खरबां रा, धोली हवेली मोटी सा। अरे, अरे। अब बेणी नारद जी री बढ़िया चोखी तरह सेवा चाकरी करी सा। जी। कोई चीज री कमी कोनी। जी। अब बे नारद जी बैठोड़ा होच्यो के घर हवेली घणी मोटी है। जी। एर घर में इनके कमी कांई चीज री कोनी। जी। पण बे हाचरिया उचरिया टाबरिया कोनी दिख्या, कठीने कहीं गया है। हाँ, वो कहता है नी कि हातों हुख मिले कोनी। हातों हुख कोई ने कोनी मिले, कोई र कोई चीज रो तो के दुख रिया करे। जी, जी। अबे नारद जी बिन हेठ जी ने पूछ्यो, क्यों हेठ जी के टाबरिया कठीने गया, बे हाचरिया उचरिया कोनी दिखे के? जी। जण हेठ जी कियो, भाई म्हारे हेंग बात रो हुख है। जी। कोई चीज रो नारद जी घाटो कोनी के। जी। पण एक चीज री के म्हारे कमी है के। जी। के म्हारे औलाद कोनी के, संतान कोनी पेट में के। जी। तो आप है जको किरपा करो, भगवान ने केवो नी, थे भगवान रा भगत हो और थाणी भगवान हर बात माने। जी। तो भाई संतान कोई मन्ने औलाद दे सके तो कृपा कर सको आप के। जी। तो नारद जी के, हो, मैं तो भगवान रो बहुत बड़ो भगत हूँ के। हाँ, कन्ने ही रहूं। कन्ने ही रहूं 24 घंटा और भगवान म्हारी नी बात मानी जण किरी मानी के? अरे। मैं तो कियो कांई हेठ जी होई गो, होच करो के। हाँ। थाने बेटो भगवान कनों दिराय छोड़ूं के। अबार अर्जी लगाऊं। अबार अर्जी लगाऊं जको थाने भगवान बेटो देई के। जी। अब बे नारद जी पाछा गया भगवान कन। हाँ, हाँ। भगवान कन जाइन भगवान ने कियो नारद जी के भाई मृत्यु लोक में एक हेठ जी है के। जी। हेठ है तो कोई हेठ जी रे के कोई चीज री कमी कोनी। जी। पण एक चीज री के बेण कमी है। हाँ। तो बेण कांई के पेट में पुत्र कोनी। अरे। औलाद कोनी। जी। तो भगवान थे बेन हेठ जी ने बेटो देवो के। अरे। अर बे भगवान देख्या न कियो के रे भाई नारद के बी हेठ रे तो किस्मत में, भाग्य में औलाद रो सुख, संतान रो लिख्योड़ो ज कोनी के। हाँ। मतलब के औलाद किस्मत में नी लिख्योड़ी है, नी औलाद रो के बेन सुख लिख्योड़ो के। हाँ, संतान सुख कोनी। संतान सुख कोनी के। जी। हेठ रे तो भाग्य में औलाद लिख्योड़ी कोनी के। जी। अब नारद जी पोचा पड़ग्या लाई होटल में जी पैर पाछा आया। हाँ, के भाई अब थाणे कन्ने। अबे थाण कनों ही मांगे, देवण आला तो थे ईज हो के, मोटा हो जको भगवान के। जी। एर थे ही नटग्या भाई, है ही नी है, जण थाणों मोटो कोई है ही कोनी के। जी। वहां बे नारद जी पोचा पड़ग्या, पाछा आया हेठ जी कन। जी। हेठ जी कने आया जणा हेठ जी कियो, भाई कांई कियो भगवान के थाने नारद जी? जी। भाई म्हारे कोई बेटो बेटी आप अर्जी लगाई तो मिलिया कांई? जी। जणा नारद जी कियो, भाई हेठ जी, भगवान कियो के थाणे किस्मतां में लिख्योड़ा ज कोनी के औलाद के। अरे सा। नेड़ी आगी औलाद कोनी लिख्योड़ी थाणे भाग्य में इसकी। पाछा हेठ जी लाई पोचा पड़गा, कियो भाई थे मोटा भगत, अर भगवान कनूं मांग लिया, अर भगवान नटगा, नी लिख्योड़ा जणा कोनी लिख्योड़ा रे भाई का, इरो भगवान ऊं जबरो कुण है के? हाँ, अबे हेठ जी बुद्धि पोचा पड़गा, मेन रस्तो बो ई हो ने बो ई कोनी। बेणा माथे आस करी बे ही नटगा। जी। जणा अब कोई द्वार खुलो कोनी के, हाँ, चारूं द्वार ही बंद रैगी के। अरे सा। अबे कई बार आडा पड़िया ने कांई के बे गवाड़ा रे मांयने संत आया भक्ति करियोड़ा सा सुबह सुबह। अरे, तपस्या करियोड़ी घोर। तपस्या करियोड़ी घोर के। जी। अबे संत आया तो कांई के बे हेठ जी है जको कांई के बेगा उठे, दुकान में जावे जणा। जी। है, नाना पड़ो करे, बेगी दुकानड़ी खोले। जी। तो बे संत है जको आया तो बी गवाड़ रे मांयने आया। आयने कियो के भाई एक रोटी देवे जका ने एक बेटो, दो रोटी देवे जका ने दो बेटा। अरे नारायण, नारायण। हाँ, चार रोटी देवे जका ने चार बेटा के। अरे साहब। अब हेठ जी जको कानां में आवाज पड़ी ने के हेठाणी ने कियो। जी। कियो ए हेठाणी दौड़, बेगी दौड़ के। हाँ। थारे पहला कोई दूजी पूग जाई तो आपणे के औलाद कोनी ने, तू बेगी दौड़ के। जी। भचके जा जको बात कर। हाँ। अब हेठाणी कांई करियो के सुबह तो कणा कोई इत्ती बेगी। जी। शाम री बचोड़ी जो चार रोटी लेने गी परी। जी। ले जार बे बेणा झोली रे मांयने राली सा। जी। संतां रे। हाँ सा। अबे संत कियो के तथास्तु थारे के। भाई संतां री कहणी के बाणी कदी खाली नी। खाली नी जावे कदी, भले केड़ो शब्द निकलगो, बो शब्द पार हीज रही। जी। संत भी कम चीज नी है, भगवान रे बरोबर पदवी है। जी। अबे संतां री भाई बाणी निकली बेरे, 9 महीना रिया ने हेठाणी रे बेटो जन्मियो सा। अरे सा। 12 महीना 1.5 साल रिया ने एक बेटो और जन्मियो। अरे। इयूं करने चार बेटा बी हेठाणी रे हेठ जी रे जन्मिया। अरे, एक माथे एक। एक माथे एक, चार बेटा दिया भाई संत महात्मा। हाँ, के तो एक ही कोनी। के तो एक ही कोनो। जी। अर के कृपा री जको भगवान री, के भगवान नी कोनी दिया, पण बे संत महात्मा दिया। जी, बहुत ही मजेदार कहानी है, आप सुनता जाजियो, पूरो आपने रिजल्ट मिलेला कि मोटो कुण है? मोटो भगवान है या संत महात्मा? संत महात्मा है। जी। टक्कर चले संतां रे और भगवान रे। जी, वीडियो ने लाइक कर दो और चैनल ने सब्सक्राइब जरूर कर दो। सपोर्ट जरूर करो। जी। अबे जको हेठां रे चार बेटा रिया। जी। चार बेटा रिया तो कांई कि पाछा थोड़ाक बार आडा पड़िया अन बे नारद जी जको पाछा मृत्यु लोक मांय मतो करियो। अरे। नारायण भगवान ने कियो, भाई मैं पाछो घूमने आऊं के। जी। अबे मृत्यु लोक में आया तो घूमे बी नगरी रे मांयने। जी। नारद जी घूमता घूमता बे नारद जी ने याद आयगा कि आपणे बे हेठ जी है नी यार मोटी हवेली आला आपणा दोस्त है के। हाँ, बहुत सेवा करी के। बहुत ही सेवा करी, बहुत ही भक्ति है, बहुत ही आदमी बढ़िया है के। बढ़िया आदमी, भला आदमी। भला आदमी है जको आपणा दोस्त है के बीण कने हालां के। जी। अबे नारद जी बी हेठ जी रे हवेली में आय बैठा। जी। आयने बैठा अर के बे हेठ जी रे चार हाचरिया हुचरिया बे दौड़े अणुअन। जी। तो बे है कांई के नारद जी रे कोई तो बे कांई बजावण वाला बे बीणा है जको बजावे। जी। पटके बेने, अर कोई बे नारद जी री जटा में हाथ घाले, टाबरिया बे तो बेहमझ है, भगवान रो रूप है। जी। अर कोई नारद जी रे जेब में हाथ घाले के चॉकलेटां कोनी लाया कांई थे म्हाने? जी। अर कोई खवा माथे चढ़े ने बे चारूं ही बच्चा है जको बेणा माथे खेले कने। जी। अब नारद जी कियो रे, हेठ जी रे तो औलाद ही कोनी। हाँ, लिख्योड़ी कोनी। लिख्योड़ी कोनी, भगवान ही कोनी दिया ने चार कठूं आयगा? जी। कोई पड़ोस रा है, कोई रिश्तेदार है, कोई धर्मेला कर लिया, कोई खोळा ले लिया, करियो कांई है के? बात कांई? बात कांई है? नारद जी रे बातड़ी खटी कोनी। जी। नारद जी हेठ जी ने बुलाया कने। जी। कने बुलाने हेठ जी ने कियो के हेठ जी, के टाबरिया किरा है? जी। जणा हेठ जी कियो के थाणी तो भगवान रे आगे चले कोनी के। जी। नारद जी ने कियो। जी। थाणी बातड़ी तो फेल है के। जी। अर ए भगवान रा दियोड़ा चार दिया मने के। अरे सा। ए म्हारा ईज है के चारूं ही। जी। ए थाणी भगवान रे आगे चली कोनी, थाणे तो दिया कोनी, थाणी कृपा करी कोनी के। हाँ, थे तो नारायण, नारायण करो। इयूं झूठा ही के थे भक्ति करो भगवान री के। जी। अब बी टाइम रे बे नारायण, बे जी रे कांई के मतलब झाळो झाळ उठी सा एडी ऊं चोटी। हाँ, कियो 24 घंटा भक्ति में रहूं ना। 24 घंटा मैं भगवान रे कने सेवा करूं, भगवान ऊं कोई चीज मैं छुपाई कोनी राखूं। अर भगवान म्हारूं छाने के चार बेटा हेठ जी ने कीकर दे दिया? ए तो एक मांग्यो जको ई कोनी दियो। जको ई कोनी दियो के। जी। अब घासलेट रो पींपो जगे ज्यूं जगणे ढूका सा नारद जी। हाँ। अबे मांयने आयो, गुस्सो बी भांत रो आयो। जी। ने नारद जी गया सीधा भगवान कने। जी। भगवान कन जाइन कियो के हे ओ नारायण भगवान! जी। के हाँ भाई। के थां कनूं मैं एक मांग्यो हेठ जी रे वाते बेटो। जी। जको थे दियो ही कोन, म्हारी बात ने थे बाढ़ दी। जी। अर म्हारे परबारे थे छाने-छाने चार-चार बेटा दे दिया। जी। आ बातड़ी कीकर बणेगी? जी। जण वे नारायण भगवान कियो, नारद जी ने कियो, मैं कोनी दिया के। जी। देवण वाळो कोई दूजो ही है के। जी। जण के दूजो कुण है, के मने बताओ के बराबर। हाँ, मैं तो थाणी ही भगती करूं। जण थाणी ही भगती करां, थाणूं मोटो कुण है, मने बताओ। जी। अबे वे नारायण भगवान ने नारद जी दोनों आया मृत्यु लोक में। हाँ, कियो हालो, बताओ। कियो हाल, के म्हारूं मोटा कुण है, तने बताऊं के। जी। अबे नारायण भगवान ने नारद जी दोनों मृत्यु लोक में आया तो घूमता-घूमता कांई के वे संत, वे चार बेटा दिया नी, जी, जकां री कुटिया रे आड़-पाड़ बठे नेड़ा गया, बठे कांई के। बी नगरी में। बी नगरी में ने के बे नारायण भगवान लुटण लागा। के तो पैदल चालता। जी। चालता-चालता ही लुटण लागा। जी। लुटण लागा तो के बे नारद जी कियो, भगवान, कांई व्हियो थाने? हाँ, अबार तो राजी-खुशी। अबार राजी-खुशी हा, अने थाने कांई व्हेगो के? जी। अरे कियो रे नारद, म्हारो तो पेट घणो दुखे के। हाँ, निकले, पेट तो अणूतो दुखे। जी। के जणा वीं री कोई दवाई? कियो, आ दवाई, कोई मिनख रो काळजो लान देवे नी मने घसन, जण म्हारो पेट दुखतो रेवे। अरे, ऐसा। अबे थाने ठा ई जे, काळजो कुण देवे? जी। के अब बे नारायण भगवान मांगे के राजू जी, लाओ काळजो देवो, तो देवो काढ़न? जी। आप रो काळजो कोई कोन देवे। जी। बे नटगा लोग। जावे, मांगे के लो फलाणा जी, थे देवो काळजो। हाँ, के भगवान रो पेट दुखे। भगवान रो पेट दुखे और काळजो दुखे, भले ही पेट दुखे भी, पण काळजो कुण देवे? कोई कोन। कोई दूजी चीज मांग लो तो दे दांगे। जी। पण काळजो कोई कोन दे। जी। अबे फिरता-फिरता बठीने कांई बी बे संतां री कुटिया दीखी ने के नारद जी। नारद जी। गया ने के बे संतां ने निजर पड़ी'र के कियो रे नारद, कांई होधे भाई? जी। यूं कीकर भाग्यो-दौड़्यो फिरे है? जी। जण कियो के नारायण भगवान रो दुखे के काळजो नी, पेट के। जी। जो बीने चाईजे के काळजो। जी। जको काळजो घसन देवणो, जो बीणो पेट दुखतो रे ज्या। जी। तो बे संतां कांई के बी धूणा माते चीपियो, चिमटो हो रोप्योड़ो। वो चिमटो ले परा न काळजो चीरन, काढ़न बच बीने नारद ने दे दियो। के ले जाओ। कियो, ले जार भगवान ने भटके दे, बचके के। जी। काळजो दुखतो रे। जी। अबे बे नारद जी ले काळजो दौड़िया-दौड़िया, भाग्या-भाग्या आया नारायण भगवान कने। अरे सा। आन कियो, लो भगवान ने। कियो जिते बे भगवान पैला तो लुटता, अर पछे कांई के बे मोळा-मोळा बैठगा। हेणा-हेणा। जी। बैठा ने कियो, लो भगवान जी, काळजो लेन आयो हूँ के थाणे। नारायण भगवान ने कियो नारद जी। जी। जो काळजो पी लो घसन, जो थाणो पेट दुखतो रे ज्या। जण कियो रे भाई नारद जी, नारद, के म्हारो तो पेट रेगो के दुखतो। जी। ओ काम कर, तू बीनूं लायो जकाने पाछो दे आ। अरे। अब नारद जी कियो, पाछो क्यांने देवांगे? हाँ। कदी अड़ी-पड़ी में घड़ी पेट तो कणी दुख जागे। जी। राती सीढ़ी मांने मेल दांगे आलटे। जी। तो कदी काम आए के। जी। के नारायण भगवान के नहीं, के मैं तने कह दियो नी, आगला जकां कन लायो जकाने पाछो देना। जी। अबे नारद जी गया पाछा बे संतां कने। जी। कियो संतां, नारायण भगवान रो तो काळजो दुखतो रेगो के। पेट। पेट के। जी। जो ओ थाणो है जो काळजो पाछो ले लो। हाँ सा। जण बे संत कियो। जी। के मैं दिया ही करां के। जी। मैं पाछा कोनी लिया करां के। जी। मैं पाछो कोनी लेऊं के। जी। जण संत कियो, मैं दिया करां पण पाछा लिया कोनी करां के। जी। बा बठूं बे काळजो नारायण, बे नारद जी पाछा आया भगवान कने। जी। पाछा आइन कियो, भगवान, बे तो काळजो लियो ही कोनी के। हाँ। के मैं तो लियो ही करां, के मैं पाछा कोनी लिया करां, दिया ही करां के। जी। जण बे नारायण भगवान कियो। जी। कियो, बे चार-चार बेटा देवण आळा बे ईज हा के। जी। बे दिया ही करे पण लिया कोनी करे। जण नींतर थारे कने काळजो तो हो नी के। जी, थे ही दे सकता। थे ही दे सकता नी, नारद जी। नारद, थू काळजो देतो नी, तो थने कांई मैं मरणे देतो थोड़ी के। जी। नी मरणे देतो। एक उल्ला की काळजो थारे कने हो। दुनिया कनूं तू काळजा मांग्या, कोई काळजो दिया? बे काळजा कियो काढ़र बे संत ही देवे के। जी। जो संत हूं मोटो कोई नी है के, भगती कम चीज नी है के। हाँ, भगवान मोटो दर्जो है, जो संत री वाणी निकळ जावे, जो दे देवे आशीर्वाद, वो कदे ही खाली नी जावे। भगवान भी नी टाळ सके। भगवान भी नी टाळे। तो बे इतनी मोटी संत री मतलब वाणी व्हिया करे। हाँ, तो कियो बे चार बेटा देवण आळा नारद ने कियो बे ईज हा। गुरु महाराज। तो गुरु महाराज, संतां री सेवा करो और बढ़िया आशीर्वाद लेवो और खूब आगे बढ़ो। और अपने घरे चौखट माते आयोड़ा ने खाली हाथ कोई ने नी मेलणो। जी। चाहे केड़ो ही संत आवे, चाहे केड़ो ही मंगतो-भिखारी आवे। जी। हाथ उत्तर देणो, मूंडो उत्तर कदे ही नी देणो। जी। तो आपने म्हारी कहाणी केड़ी लागी, बढ़िया लागी रे, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करजो सा। राम राम सा। नारायण, नारायण।